Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Willkamen in 2026. Wi wüllt mal hoffen, dat dat nu bargop geiht. Letzt Johr hett ja nu nich so ganz funktioneert. Op NDR, dor weer ja nu graad ene Doku: As de Winter noch koolt weren, as de Noorden in Snee versunken is. Sünd ji nich ganz dicht, heff ik dacht, ji mööt doch bloots mal rutkieken. Dat is nich as, dat is nu. Un ik wull graad Loof harken. Dat hett doch mit Klimawannel överhaupt nix mehr to doon. Ik bün ja jümmers erstaunt, wat man mal so tofällig allens mitbekummt. Professor Michael Schreckenberg weer dor nülich inblennt. Wat för en Naam, heff ik noch so bi mi dacht. Verkehrsexperte, Stau- un Panikforscher, hett theoretische Physik studeert un he ünnerricht an de Universität in Duisburg. Un wenn man denn noch de Google-Waschmaschien ansmitt, denn kriggt man ok noch rut, dat he domals bi de Loveparade en Gootachten maakt hett, ahn sik dat Veranstaltungsgelände överhaupt antokieken. Op Grund von düt Gootachten is de Entfluchtungsplaan bi düsse Tunnelünnerföhrung afsegent worrn. He hett 20.000 Euro kasseert un achteran, dor hett sik rutstellt, dat twischen theoretische Physik un praktische Physik en groten Ünnerscheed is. Schreckenberg, schrecklich. Uns Kanzler, de grote Fritz, de schient ja en Gespür dorför to hebben, also wenn dat nich op ankummt, dat to seggen, wat överhaupt nich nödig deit. Ik erinner an dat Stadtbild. Nu hett he wedder een rutlaten. He bekrittelt den hogen Krankenstand un fraagt, of dat nödig deit. Oorsaak is na sien Menung de telefonische Krankmeldung. Un de kunn man ja ok wedder afschaffen. Dor mag he ja ok recht hebben. De Fraag is aver, of he mit so en Utsaag sien Beliebtheit steigern deit oder of dat nich mehr 'ne Angelegenheit weer för Nina Warken. Nina Warken, de kennt ji nich? Dat is uns Gesundheitsministerin. Telefonische Krankmeldung, dat is bi Corona mal inföhrt worrn, dorna utsett un 2023 von Karl Lauterbach wedder inföhrt worrn. Also, dorto bruukt man ja nich studeren, üm to weten, in wat för 'ne Richtung sik dat entwickelt. Nu fraag ik jo mal, of dat mööglich is, mit söss oder söven Lüüd, wohrschiens allens Keerls, innerhalb von 4 Stunnen över 3000 Sluutfächer apentobreken, allens uttorümen un sik denn ok noch aftosetten. Över 3000 Sluutfächer innerhalb von 4 Stunnen. Dat heet, in Snitt 12 Sluutfächer in 1 Minuut. Geiht nich, seggt ji? Doch, dat geiht doch. In Gelsenkirchen, bi de Spoorkass. Aver de Fehmarnbelt-Tunnel na Dänemark, de verzögert sik nu üm 2 Johr, wiel dor anschienend nich de richtigen Fachlüüd sünd. Dat warrt mal de gröttste Afsenktunnel von de Welt. Düt is nu mal en nich ganz offizielle Oproop an düsse söss oder söven Keerls von Gelsenkirchen. Meldt jo doch bitte bi de dänischen Baugesellschop, ji warrt dor unbedingt bruukt. Monopoly un Risiko, dat sünd ja twee sehr beliebte Gesellschopsspele, de nu anschienend nee opleggt warrt. Donald Trump, de hett dat veranlasst. Monopoly warrt to Donaldpoly un Risiko warrt to Trumpiko. Un wenn ji Risiko kennt, denn weet ji ok, dat man to Sicherung von Amerika unbedingt Gröönland bruukt. In'n Moment warrt Gröönland aver insbesonnere von 15 düütschen Soldaten sichert. Un dor hett Trump nu nich mit rekent. Gröönland, de gröttste Insel von de Welt, 57.000 Inwahner. Also, dat is de Kapazität von dat Volksparkstadion. Dor hebbt wi de Sportmeldung ok schon mal gliek afhaakt. Denn maakt wi nu noch glieks de Tollmeldung achteran. Alle europääschen Länner, de nu Soldaten na Gröönland schickt hebbt un dor stationeert, de mööt af Februar 10 % mehr Toll betahlen. Hett Trump besloten. 10 % Toll. Wie veel sünd dat egentlich in Zentimeter? So, nu kaamt wi to Helmut. Wi hofft mal, dat dat düt Johr bi em ok en beten bargop geiht. Helmut? Moin, ja, hier bün ik wedder, joon Helmut. Also vun mi ok noch mal allens Gode för dat ne'e Johr. Also, wenn ji mi fraagt, dat kann nich mehr so lang goot gahn. Vör allen Dingen, wiel se nu ok al dorto opropen hebbt, sik Vörräte antoleggen. Wat hett uns Kanzler man noch seggt? Wi sünd nich mehr in Frieden, wi sünd aver ok nich in Krieg. Nee, wi hebbt den Spannungsfall. Also sietdem heff ik de halve Wahnung vull mit Astronautennahrung. Kannst problemlos in Internet köpen. Smeckt aver förchterlich. So, un deswegen heff ik mi ok nu noch de ganz normalen Vörräte toleggt. Hebbt se nämlich nülich ok mal so 'ne Oplistung maakt. Dor muttst aver mehr so oppassen, wegen de Haltbarkeit. Vör allen Dingen, wenn man geern Bananen itt oder Mett. Ruckzuck smeckt Astronautennahrung denn doch wedder beter. Also, vun mi ut kann 't denn losgahn. Risiko un Monopoly, dat heff ik in Schapp. Aver ik fang an mit Mensch ärger dich nicht. Tschüss, Helmut. Hoffentlich, wi seht uns wedder. Ja, danke, Helmut. Dat hoff ik ok. Ik heff nu hier ok nix mehr op mien Zettel. Sportnarichten, dat harrn wi ja al. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jo dat goot gahn. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.